नमस्कार, तुंʼदा सभनें दा इग्नू ते भारती भाशा संस्थान मैसूर द्वारा बनाए गेदे स्वयं दे इस डोगरी कोर्स च स्वागत ऐ। इस वीडियो च डोगरी समुच्चयबोधक यानी कंजंक्शन दे बारे च जानकारी दित्ती जाग, जिस दे अधीन समुच्चयबोधक दा अर्थ, उदाहरण समेत समुच्चयबोधक दे भेद, समुच्चयबोधक दियां विशेशतां ते भाशा च इसदी उपयोगिता बारै गल्ल कीती जाग। समुच्चयबोधक केह् होंदे न? आओ उंʼदे बारै गल्ल करचै। नेहा अव्यय जेह्ड़ा वाक्य च इक शब्द, पद जां उपवाक्य दा सरबंध दूए शब्द, पद जां उपवाक्य कन्नै जोड़दा ऐ, समुच्चयबोधक अव्यय खुआंदा ऐ। जिʼयां क, तुस गलांदे ओ तां में बी चलनां। ख, ओह् तां भलामानस हा, ब अज्जकल नशा करदा ऐ। ग, में बी किश बोलदा जेकर तुस गलांदे। इʼनें वाक्यें च तां, ब, जेकर शब्द दʼऊं उपवाक्यें गी जोड़ा करदे न ते एह् समुच्चयबोधक न। समुच्चयबोधक भेद दी गल्ल करचै ते उंʼदे आधारें दी गल्ल करचै तां समुच्चयबोधक दे दो गै मुक्ख आधार मिलदे न। पैह्ला अर्थ दे आधार उप्पर समुच्चयबोधक ते दूआ रचना दे आधार उप्पर समुच्चयबोधक। क, रचना दे आधार उप्पर समुच्चयबोधक अव्यय दʼऊं चाल्लियें दे मिलदे न, मूल ते यौगिक। इʼनें दौनें दे अग्गें दो-दो उपभेद कीते जंदे न। ओह् समुच्चयबोधक जेह्ड़े दʼऊं जां दʼऊं शा मते मूल समुच्चयबोधक अव्ययें दे मेल कन्नै जां मूल समुच्चय कन्नै कुसै दूए शब्द दे मेल कन्नै बनदे न, यौगिक समुच्चयबोधक अव्यय खुआंदे न। एह् यौगिक समुच्चयबोधक बी दʼऊं चाल्लियें दे मिलदे न। क, सम समुच्चयबोधक ते ख, विषम समुच्चयबोधक। सम समुच्चयबोधक ओह् समुच्चयबोधक न जेह्ड़े मूल दे दोह्रे रूप कन्नै बने दे होंदे न, ओह् सम समुच्चयबोधक अव्यय खुआंदे न। जिʼयां जदूं-जदूं, जेल्लै-जेल्लै, ओल्लै-ओल्लै, जो-जो, सो-सो, जिʼयां-जिʼयां, उʼआं-उʼआं बगैरा। ख ऐ विषम समुच्चयबोधक। एह् ओह् समुच्चयबोधक न जेह्ड़े दो बक्ख-बक्ख समुच्चयबोधकें दे जोड़ कन्नै बनदे न, विषम समुच्चयबोधक खुआंदे न। जिʼयां ते जे, पर जेकर, तां फ्ही, जां फ्ही, नेईं तां, जां ते, कीजे बगैरा। आओ हून गल्ल करचै, अर्थ दे आधार उप्पर एह् समुच्चयबोधक दʼऊं चाल्लियें दे मिलदे न। क, समानाधिकरण समुच्चयबोधक ते ख, आश्रितमूलक समुच्चयबोधक। क, समानाधिकरण समुच्चयबोधक ओह् होंदे न जिʼनें अव्ययें जां समुच्चयबोधकें कन्नै दो मुक्ख पद जां उपवाक्य जोड़े जंदे न जां वाक्य जोड़े जंदे न, उʼनेंगी समानाधिकरण समुच्चयबोधक गलाया जंदा ऐ। इस चाल्ली दे अव्यय दʼऊं पदें, उपपदें जां पदबंधें बगैरा गी बरोबर दी म्हत्ता दिंदे न। इʼनें समुच्चयबोधकें दे चार उपभेद कीते जाई सकदे न। क, संयोजक, डोगरी च उदाहरण ऐ ते। विभाजक दा, जां, नां, क, भाएं, अथवा। ग, बरोधक, एह्दे च आंदा ऐ ब, पर, मगर, लेकन, बल्के। ते घ, परिणामसूचक, एह्दे च आंदा ऐ तां, सो। प्रयोग दी नजरी कन्नै इंʼदे चा सिर्फ संयोजक समुच्चयबोधक गै दʼऊं पदें, पदबंधें ते उपवाक्यें गी जोड़ने दी भूमिका नभांदे न। बाकी सब्भै सिर्फ उपवाक्यें दे मझाटै गै प्रयोग होंदे न, पदें दे, पदबंधें दे नेईं। जिʼयां तुस दिखगेओ, नंबर 1, संयोजक समानाधिकरण समुच्चयबोधक दा प्रयोग। क, पद जमा पद बराबर ऐ पदबंध। दिक्खो, गीता ते सीता बराबर ऐ पदबंध, खंड ते घ्यो बराबर पदबंध ऐ, गलियां ते सड़कां पदबंध ऐ, जागत ते कुड़ियां, एह् पदबंध ऐ। ख दिक्खो, पदबंध ते पदबंध ते फिर बी पदबंध बनदा ऐ। स्याने दी गल्लें ते आमले दे चारा दा सुआद बाद च गै औंदा ऐ। साढ़े ग्रां च ते उंʼदे ग्रां च मता फर्क ऐ। अगली उदाहरण दिक्खो, बासमती दे चौल ते कद्दुआं दा अंबल खाओ। ग दिक्खो, उपवाक्य ते उपवाक्य दे कन्नै वाक्य बनना। जागत बड्डा ऐ ते कुड़ी लौह्की ऐ। दूआ उदाहरण ऐ, साढ़ा मकान उच्चा ऐ ते कमल हुंदा नीमां ऐ। त्री उदाहरण दिक्खो, कमल हुंदा लाका कंढी ऐ ते साढ़ा मदानी ऐ। उसदे बाद दूई दिक्खो, समानाधिकरण समुच्चयबोधक दा प्रयोग। क, उपवाक्य जमा उपवाक्य ते फ्ही वाक्य बनदा ऐ। संयोजक समुच्चयबोधक दा प्रयोग दिक्खो, जागत कमाई लेआंदा ऐ ते अस खाई लैन्ने आं। मास्टर होर लखांदे जंदे न ते अस लिखदे जन्ने आं। त्रीया उदाहरण ऐ, दादी होर कत्थ सनांदे जंदे न ते अस दोऐ सुनदे जन्ने आं। ख दिक्खो, बरोधक समुच्चयबोधक दा प्रयोग। भगवान इक गै ऐ, बो ओह्दे रूप बक्ख-बक्ख न। दूआ उदाहरण दिक्खो, जाना सभनें इक्कै थाह्र ऐ, पर जाने दे रस्ते बक्ख-बक्ख न। त्रीया उदाहरण दिक्खो, मोबाइल मेरे कोल बी ऐ, बो ओह् खराब होई गेदा ऐ। ग दिक्खो, विभाजक समुच्चय बोधक दा प्रयोग। तू परौंठे खाई लै जां द्रोपड़ा खाई लै। दूआ उदाहरण दिक्खो, तू चाह् पीनी ऐ जां दुद्ध पीनी ऐ। त्रीया उदाहरण दिक्खो, तू मंदर जाना ऐ जां बजार जाना ऐ। घ, परिमाण सूचक समुच्चय बोधक दा प्रयोग। एह्दा उदाहरण दिक्खो, मिगी हून उस कताबै दी लोड़ ही, तां में मंगन आई आं। दूआ उदाहरण दिक्खो, ओह् सुनाऽ करदियां हियां तां में पुच्छन आई गेआ। त्रीया उदाहरण दिक्खो, इत्थें कोई रोआ करदा हा, सो में दिक्खन आई गेई। ख दिक्खो, आश्रित मूलक समुच्चय बोधक। आश्रित मूलक समुच्चय बोधक ओह् अव्यय होंदे न जेह्ड़े उपवाक्यें च आइयै मिश्र वाक्य दी रचना च अपनी भूमिका नभांदे न। डोगरी च सिर्फ जे अव्यय गै मूल रूपा च अव्यय ऐ, बाकी सब्भै होर शब्दकोटि दे सदस्य न। डोगरी दे भाशाविद डाक्टर वीणा गुप्ता होरें आश्रित मूलक समुच्चय बोधक अव्यय गी मिश्र वाक्यें ते उपवाक्यें दे आधार उप्पर त्रै भेद कीते दे न। संज्ञा उपवाक्य योजक, विशेषण उपवाक्य योजक ते क्रिया विशेषण उपवाक्य योजक। नंबर 1, संज्ञा उपवाक्य योजक, जे दा प्रयोग। मेरी विनती एह् ऐ जे मिगी कताब तौले शा तौले मोड़ी दित्ती जा। दूआ उदाहरण दिक्खो, तुस केह् समझदे ओ जे मिगी किश पता निं चलदा? त्रीया उदाहरण दिक्खो, मिगी सब पता ऐ जे तुस बेईमानी नेईं करी सकदे। 2, विशेषण उपवाक्य योजक, जो, ओह्, जेह्ड़ा, उʼऐ, एह् मूल रूपा च सर्वनाम न, दा प्रयोग दिक्खो। जो करग, ओह् भरग। जेह्ड़ा जानदा ऐ, उʼऐ पन्छानदा ऐ। त्रीया उदाहरण दिक्खो, जेह्ड़ा बी दिक्खेआ, उʼऐ बेईमान गै दिक्खेआ। नंबर 3, क्रिया विशेषण उपवाक्य योजक। उदाहरण दिक्खो, जदूं जदूं, जेल्लै ओल्लै, जिसलै उसलै, जिद्धर उद्धर, जिʼयां उʼआं बगैरा। उदाहरण दिक्खो, जेल्लै बी दिक्खो तुसेंगी, ओल्लै गै तुस सुत्ते दे होंदे ओ। दूआ उदाहरण दिक्खो, जदूं इक बारी अस स्वर्ण मंदर गे हे, तदूं बाघा बार्डर बी दिक्खेआ हा। अगला उदाहरण दिक्खो, जिद्धर दिक्खो उद्धर गै प्रदूषण ऐ। अगला उदाहरण दिक्खो, जिʼयां बरतगे ओ, उʼआं गै लैगे ओ। 3, डोगरी समुच्चय बोधक दियां टकोह्दां। एह्दी पैह्ली विशेशता ऐ, समुच्चय बोधक दो शब्दें, वाक्यें, उपवाक्यें जां खंडें गी जोड़दे न, जिस कन्नै इक वाक्य साफ ते सौखा होई जंदा ऐ। ख, एह् इक वाक्य च बक्ख-बक्ख किस्म दे शब्दार्थ रिश्तें गी उजागर करदे न। ग, समुच्चय बोधक लम्मी गल्ला गी निक्का, संगठित ते सार्थक बनांदे न, जिस कन्नै भाशा दी लैह्र बनी दी रौंह्दी ऐ। घ, एह् वाक्य च निरंतरता बनाई रखदे न। नंबर ङ, समुच्चय बोधक वाक्य च कर्ता, क्रिया ते होर तत्वें दे बश्कार संतुलन बनांदे न, जिस कन्नै वाक्य सुचारू होई जंदा ऐ। च, एह् बराबर दर्जे दे दो शब्दें जां मुहावरें गी जोड़दे न। छ, डोगरी समुच्चय बोधक दा इस्तेमाल रोजमर्रा दे बोलने च कुदरती तौर पर कीता जंदा ऐ, जिस कन्नै एह् आसान, सरल ते बेहतर व्यवहारिक होई जंदे न। आओ, हून गल्ल करचै भाशा च समुच्चय बोधक अव्ययें दी उपयोगिता। डोगरी भाशा च समुच्चय बोधक दा बड़ा गै जरूरी प्रयोग ऐ। एह् शब्द वाक्यें, खंडें ते शब्दें गी जोड़दे न, जिस कन्नै भाशा गी धारा प्रवाह, व्यवस्थित ते सैह्ज बनांदे न। समुच्चय बोधक बक्ख-बक्ख शब्दार्थ रिश्तें गी स्पष्ट करियै वाक्यें गी संरचित ते सार्थक बनांदे न, जिʼयां जोड़, विकल्प, कारण, विरोध ते परिणाम। उंʼदा प्रयोग नां सिर्फ भाशा गी संक्षिप्त ते प्रभावी बनांदा ऐ, बल्कि विचारें गी सुसंगतता बी स्थापित करदा ऐ। बोलने ते लिखने आह्ली भाशा च समुच्चय बोधक अभिव्यक्ति गी स्वाभाविक, सौंदर्य ते समझने आह्ला बनांदे न। इस चाल्ली डोगरी भाशा दी संरचना, ताल, स्पष्टता ते अभिव्यक्ति गी विकसित करने च समुच्चय बोधक दी बड़ी मती उपयोगी ते जरूरी भूमिका होंदी ऐ। ते आखर च एह् गलाया जाई सकदा ऐ जे डोगरी भाशा च समुच्चय बोधक शब्द, वाक्य, उपवाक्य गी जोड़ने दे अर्थ गी स्पष्ट करने ते विचारें च प्रभाव बनाए रक्खने आस्तै मते लाजमी होंदे न। एह् शब्द जां अव्यय भाशा दे ढांचे गी मजबूत करदे न ते बोलचाल गी स्वाभाविक, शैल सन्हाकड़ा ते संगठित बनांदे न। ते, जां, कीजे, क्योंकि, अगर, पर, जे शब्द वाक्यें च तर्क, कारण, परिणाम ते विकल्प दा संबंध साफ करदे न, जिस कन्नै सार्थक संचार संभव होई पांदा ऐ। इस करियै समुच्चय बोधक डोगरी दा गै नेईं, हर भाशा दे व्याकरण दा इक लाजमी हिस्सा होंदे न। धन्नवाद।